Дзимлявны пуэз Кудымкарын пондӧтчӧны гожумсянь, частӧжык пӧрӧтӧны вына пӧрись кыдззез и тополлез. Неважын сэтшӧм уджжез мунісӧ Советская нима улица вылын. Татісь пилитісӧ 62-ӧт годӧ садитӧм кыдззез. Любовь Коньшина кӧркӧ садитіс нійӧ ачыс. Очень я довольна, потому что вот эти деревья мне всё затеняли. У меня до часу, до двух на грядке все были под тенью. И даже вот рассада наклоном росла. С одной стороны, вроде и жалко, а с другой стороны, спокойнее. Сейчас не буду бояться. А нынче знаете, какие бури бывают? Всё вот так, только то и думать, что на дом упадёт. Пуэз натьтӧ бы быдмисӧ эшӧ уна во, но ковсис дзимлявны. Кыдз баитӧны оліссез, тротуар пӧлӧн садитӧм пуэз полӧтӧны, эд ежели мый шогмас, последствиеэз вермасӧ аркмыны сьӧкытӧсь. А ӧні и огӧреч шыннялӧ, и пес лоис, только кинлӧ, кытчӧдз невежӧртана. Пилитӧм бӧрсянь быдӧс пуэсӧ новйӧны машинаӧн. Сідз кыдз удж мунӧ договор сьӧрті, пӧрӧтӧмыслӧ да пилитӧмыслӧ места сё ни адззисяс. В рамках заключённого контракта будет сведено 14 деревьев. В этот список попали аварийные деревья, представляющие угрозу здоровью граждан и их материальным ценностям. Убираются аварийные деревья и в рамках санитарной рубки больные деревья, чтобы не заражали другие деревья. Важ да шогалісь пуэз пӧрӧтӧны, но сідзжӧ уна и садитӧны. Таво пуэз садитӧм сьӧрті Кудымкарын чулалісӧ быдкодь акцияэз. 12-ӧт микрорайонын вильсьӧтісӧ парк, садитісӧ пуэз предпринимателлез. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр дынын садитісӧ сирень, аркмис аллея. Пуэз садитасӧ и мӧдік территорияэз вылын. Эттшӧм уджжес пондасӧ мунны кузь гожум. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.